Andiamo, raga! Arena, vai, vai. È bello entrare qua e non vedere un cazzo così. Che non vedo un cazzo, non vedo niente, non vedo. Guarda, mi devo fermare, non vedo un... Mamma mia, sono bollito, bollito. Fa male le gambe. Pezzo dell'H, cosa dici? No. Abbiamo fatto prima. Abbiamo fatto. Ah, vuoi?